Tarima kasih dear hubani nasiam hasoman nami, orang tua nami na adong i parantauan, terutama ma i kota Jakarta. Kebetulan iadongkon nasiam acara marsombuh sihol par Raya i Jakarta, hanami sangat berterima kasih. Makin sada nasiam homa i parantauan, sonai homa age i hutanta. Jadi anggo au mangkatahon selaku Lurah Pematang Raya, goranhu John Sarwedi Purba, janah domma menjabat lebih kurang 6 tahun i Kelurahan Pematang Raya on. Jadi berharap do au hubani nasiam dengan campur tangan yang baik, kerjasama yang baik antara hita par Raya na adong i parantauan, sonai homa age na adong i huta on. Anggo ididah hanami sadokah ni ari on, mungkin on ma kekuranganta sadokah ni on, bahwasani koneksi di antara hita lape dong tarbangun. Mudah-mudahan marhitei sombuh sihol on holi, boi ibahen hita suatu inovasi yang baru marhiteihon ni hasadaon na laho mambangun hutanta, ai ma Pematang Raya on. Sonai do homa hanami pe, sihol do homa hanami, nasiam pe homa i parantauan tarbangun. Tarbangun hutanta, tarbangun nasiam i parantauan. Jadi buei do tumang na sihol bahenonta i Raya on. Secara utamani ma ai, ketika hita domma berkolaborasi, mungkin pembangunan secara sumber daya manusia pe domma boi dalanhon hita. Janah parsikolahta na han Raya on mungkin dengan gampangnya mendapat informasi tentang sekolah favorit-favorit yang di Jakarta, termasuk sistem akses. Nah, sistem akses, ya, niombahta na hanjon, ketika berangkat ke Jakarta, anggo hanami menghemat, ya langsung berjumpa dengan orang Raya yang di Jakarta. Memberi hatorangan, sonaha sistemni. Ase boi sedia homa maju untuk meneruskan generasi ke depan, laho membangun Rayata on. Jadi ai ma tentang sumber daya manusia, itu dari sektor pendidikan. Tapi adong dope buei nari, dari sektor pekerjaan, lapangan kerja, atau pe tenaga kerja. Jadi anggo pemahaman nami i Raya on, banyak orang pengangguran dan punya potensi untuk bekerja. Nah, tapi walaupun sekedar pesuruh atau pelaksana, tapi tetap bisa kita gunakan, bisa kita pakai tenaga mereka. Jadi marhiteihon na ni uhur nami, mungkin hasoman nami holi i Jakarta boi manggabungkon atau pe boi mangkolaborasihon situasi huta pakon i Jakarta. Sonaha holi ase boi, ya, na pengangguran ijon boi tarik hita hu Jakarta, tapi doang betul-betul orang na berkompetensi. Ulang homa jadi maila holi nasiam hasoman nami homa i Jakarta, bahen hita pekerja yang tidak tepat. Jadi marhiteihon na ni uhur nami, mari hita bangun ma Rayata on. Hanami dari pemerintah kelurahan siap mendukung program nasiam na adong i Raya on, sonai homa age na adong i Jakarta. Walaupun dukungan kami itu hanya sekedar sebisanya saja. Ai ma harapan nami hubani nasiam hasoman nami tene. Segala na boi bantu hita, kita akan bantu. Segala na boi bahen nasiam i kelurahanta Pematang Raya on, siap do hanami homa malaksanahon. Janah saling mendukung kita bani haganup horja, baik pemerintahan, pembangunan sumber daya manusia, pembangunan ekonomi kemasyarakatan. Ai ma ni uhur nami na boi padaskon nami harapan nami untuk pada saat on, kurang lebihni ipondoskon nami use hubani operatorta tene. Sukses acara marsombuh sihol bani par Raya na adong di Jabodetabek. Andohar sukses buat tanggal 4. Harapan nami ase boi hita mambangun hutanta i Pematang Raya. Horas, horas, horas. Jadi hubani hanami parantau di Jakarta, aha ma pesan-pesanmu, Bang, terlebih acara marsombuh sihol hanami i Jakarta? Anggo ni uhur bani parantau na han Raya i Jakarta, ya, mudah-mudahan ma sukses namin ase mambangun i Raya on. Nah, ai ma lobei. Ya, anggo ni uhur parantau par Raya in ma na i Jakarta in mambangun i Raya on namin. Oh. Emang gua maksud. Ya. Jadi, ya, sarai holi ya. Sukses ma, nah, ai ma ningon. Ya, siap. Harapanni semoga sukses tene. Nah, anggo harapan nami bagi perantau, harapanni mudah-mudahan dan semoga sukses acara marsombuh sihol nasiam na i Jakarta, khususnya bani par Raya. Harapan nami na i Raya, ya, marsidingatan hita bani hutanta, rup mambangun, padearhon hutanta na i Raya. Horas, goranhu Didi Saragih, gati idilo Ebe di halak. Tading i Raya, i Simpang Raya Tongah. Bapa goranni Japorman Saragih. Sonari tading i New York, i United States of America. Selamat marsombuh sihol ma hubani haganupan kawan-kawan par Raya na i Jabodetabek tene. Semoga lancar kegiatan, janah malas ni uhur martambah-tambah hubani hita haganupan. God bless you. Horas. Horas. Selamat sore hubanta. Au John Maruli Tua Saragih, anak ni Anju, au par Tiga Raya Timur, sonari tading i Medan, mengucapkan selamat hubani nasiam atas laho terlaksanani acara marsombuh sihol na iadongkon i Jabodetabek. Ganup generasi ni par Raya. Malas uhur, jadi panutan ma tong nasiam, semoga ganup par Raya adong i Indonesia bahkan di luar negeri pun mambina acara sasongon on. Anjaha boi be kita akbar holi sahali i Pematang Raya, iundang kita haganupan. Tujuanta sada, patugahkon bahwa par Raya sekarang ada di mana-mana dan semua generasinya generasi yang siap untuk sukses. Selamat hubani nasiam, terlebih panitia na marloja-loja, sukses, Tuhanta mamasu-masu. Horas, horas, horas. Horas ma hubanta haganupan. Hanami keluarga Sintua Dr. Ronald Saragih, Magister Kesehatan, padaskon selamat janah sukses ma hubani nasiam hasoman nami par Raya se-Jabodetabek na malaksanahon acara marsombuh sihol ibagas sadari on. Tuhan ma mamasu-masu. Horas, horas, horas. Horas. Au memperkenalkan diri lobei. Au goranhu Rosida boru Sumbayak alias na viral Tengo boru Sumbayak. Au boru ni almarhum Juri Adilonde. Hanami sonari tading i Pasar Gostong. Sebelumni hu Pasar Gostong hanami i Jakarta. Malas uhur boi mardalan bani panorangon acara marsombuh sihol. Acara marsombuh sihol, tarima kasih hubani na dob bersedia na memprakarsai acara on boi mardalan. Hubani haganupan na terlibat sebagai panitia, tarima kasih hubani hasisiron ni nasiam na sihol patumpuhon hita par Raya. On ma pesan nami, selamat marsombuh sihol. Horas ma hubanta haganupan. Selamat ma hubani nasiam panitia na dob marloja-loja. Tarima kasih. Horas, hanami han keluarga Lesmana. Goranhu Kristina Damanik, biasa idilo Eva i Raya, rumah i Tiga Raya. Goran ni orang tua nami Bistok Damanik almarhum. Sonari hanami tading i Amsterdam, Belanda. Selamat marsombuh sihol bani haganupan teman-teman par Raya i Jabodetabek. Sukses haganupan acarani dan berjalan lancar. Tuhan berkati. Horas. Horas. Horas ma hubanta haganupan, nasiam bapa inang, hanami keluarga Sumbayak Purba Dolok na mardomisili i Kota Malang. Padaskon selamat ma hubani nasiam putra putri Simalungun par Pamatang Raya na mangadongkon acara marsombuh sihol bani sadari on. Arap uhur nami andohar ipasu-pasu Naibata ase sukses acara nasiam bani sadari on. Janah marhiteihon acara on, lam sada ma hita warga Simalungun na adong i parantauan par Pamatang Raya. Sada uhurta na lam mambangun tanoh hatubuhanta, ai ma Pematang Raya. Sonai ma bahen nami, diatei tupa ma. Horas, horas.